Mienh muoz-doic aac, mangc gaax yie mbuo zoux haaix nyungc. Ih, yie mbuo zong njuov oc. Zong njuov zong. Zong daaih zoux haaix nyungc? Naaiv zong daaih zoux wuov, sipv mienv zoux cing-jaa orn zouv. Sipv wuov mienh nyei, mienh nyei mienv, mienh nyei leiz, zoux njuov zong. Mienh muoz-doic aac, yie mbuo zong naaiv mbiauh gu'jieqv oc. อะไรเดียเขาให้อ่ะ ไม่รู้ อย่างเยอะแต่ทีเดียว Dauh nyanc njuov daaih diex zong oc. ฉันก็มาช้า ต้องถามของยางอ่ะ เดี๋ยวมาฝั่งไปฮะ นั่นมันไม่เดียวกู Mienh nyei mbiauh gux. Haangx hnangv naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mv buatc jiex? Yie mbuo hnangv nor zong naaiv, mienh muoz-doic mbuo buatc jiex nyei fai oc? Yiem nyungc deic-bung maaih doix daapc oc, zuqc naaiv dapv bun zong, dapv jienv tong zong. Loz-hnoi maaih doix, zanc maiv doix zuqc hnangv nor zong. อันนี้ทำไมผิดจังวะ น่ายัง ติดกล้องเหรอ โอ้ เยอะว่ะ โอ้โห น่ากินว่ะ Naaiv maaih yietc zangx oc. Naaiv maaih yietc caeng. Naaiv maaih yietc caeng, gaengh duqv zong. ดินเจ้าไปหรอ Yietc zangx naaic zong mv deix. อันเช่งแต่แค่ ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นหรอก เขาไม่ได้ถ่าย ถ่ายแค่ข้างล่าง ไม่ได้ถ่าย ทำหมดแล้ว ร้อนๆ น่ากินมาก Njuov zong oc, mienh muoz-doic aac. Haaix dauh nyanc gan jienv daaih naaiv เขาค้อ oc, zinh njiec daaih oc, yie naaiv เขาค้อ. Yiem naaiv nyungc wuov, ninh mbuo nyei บ้านเพชรดำ oc. ร้อน กำลังทำบางๆ นะ ต้องนะ ขยายเนี่ย ดึงนี้ เออ ดึงแรงๆ เข้าไปอย่างนี้ เออ แบบ Ih zanc naaiv maiv doix daapc oc, zuqc dapv jienv nyungc tong zong hnangv. Nongc ndiangx nongc wuov nyungc gamh ziex zong oc. Mv deix, mv zuqc saauv haic. สร้างสั่งอะไรต่อเชงเห็นเล่นแต่ไปเลย ทำไว้แต่จมเยอะละ Faaux wuov zong njuov naaic. Zorqv deix cuotv gaax naaiv. เอาอันเนี้ย เหมือนนั่นลูกนี้หลวงบางทีด้านในด้านอีปูมด้านนี้นี่เท่าไหร่แล้วว่าตรงตะปู Ui, dang buoz, buoz. อันนี้เหรอ Hnangv naaiv. Dang hmuangx nyanc. Hmuangx nyanc. Hnangv naaiv hmuangx daaih ninh zangv. Ceix gorngv naaic longc naaiv yuoqv jieqv zoux haaix dauh hmuangx. Njuov baeqc naaiv bun duqv gaux nyei fai naaiv, naaic nienv deix dien dien naaic nongc baiv nyei. Zornv deix zoux hlo liuz dangh ninh nienv wuov hnangv. Zornv deix zoux, zornv deix faix nyei ga'faix naaic. Longc naaiv, longc nyei, za'ndoqc nyei longc baav ziepc luoqc. Longc naaiv baav ziepc luoqc nor. Longc naaiv, longc faix faix deix. Ga'faix deix naaic duqv lorqc. Ga'faix naaic duqv lorqc. Mienv dongh mbu'ziex yaac gaux nyei fai ga'faix naaic. Ni saauv ga'naaic dongh muangx, maiv gan saauv ga'zormv deix longx ga'naaiv ninh dangh daaih. Saauv deix ga'naaiv. Mv zeiz lorqc, ih naaic ganh mbuo, mbuo nyei lungh hmuangx hnaangx mbuo ziemx nyei. Ziemx baac, jangv naaiv mbuo ziemx deix wuov mbienv mbiutc hnangv. Yaac ziemx baac. แต่เชยเลยจะเป็นเพี้ยนดินพวกจะตองกันนะ Gorngv ninh oix njormh kouv, yie mbuo